इमन कौन? क्या फाड़ू माल है बॉस, झक्कास लग रही है। अब जानेमन, कहाँ जा रही है? ए हेलो, आते जाते लड़की मन ला छेड़थो, तुमन ला शरम नहीं है? अरे तुमन कैसे छुआ थो? तुम्हार घर में आऊ नहीं है का कोनो बहनी बेटी नहीं है जेकर इज्जत रहे, मान मर्यादा रहे? बहनी बेटी हवे तो तैं थोड़े हमर बहनी बेटी है। अरे मैं यही गांव के लड़की हूँ। तमीज हो। कतको देखे गुलाब के फूल। वाह, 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 वाह। आज देखे रात रानी रे। वाह, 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 वाह। कतको देखेंव गुलाब के फूल, आज देखेंव रात रानी रे। गांव गली खोर म गदर मताही, एकर ये जवानी रे। मुंह ला बंद रख, नहीं तो मारहा रोगहा। हट। बेटा, आजकल हवा म बिकट उड़त हस ना, तोर पांखी ल काट दूं ना, नीचे जमीन म फड़फड़ात गिरबे। जेन ल तैं सेटिंग करत हस ना, वो मोर माल हरे। चल बे, हवा आन दे। ए! ए! दिन अइसे आही कि मोर बेटा हा नाक ला तोर ऊंचा कर दिही अऊ छाती ल तैं चौड़ा करके गली खोर म नई किंजरे तो मोरो नाम बदल देबे, समझे? बाबू, बात करत हस। अरे, बाबू बे। मोला माफ कर दे बाबू, मोरे गलती रहिसे। सुन लियो कान खोल के, होगे तसल्ली? अतेक कन औजार ला धरे हो, खड़े हो इही कन। और तुमन औजार दिखाथो ना, तो रुको, मैं भी ना दुर्गा काली चंडी के रूप नई लियो ना, तो मोर नाम बदल देना। आ डोकरी। ना को मैं हत्या कर दूं तुहर मन के मैं, हाँ। ए डोकरी, मोला पकड़ तो डोकरी, मोला रोक ना वो। मार काट दूंगा, भोंक दूंगा डोकरी। मोला छेंक तो थोकन, कौन आता है?